او، وعلیکم السلام۔ جوڑ وش ئے؟ برابر ئے؟ او، ٹھیک ٹھاک ئے، وش ئے، برابر ئے، ٹھیک ٹھاک ئے، برابر ئے، بلند، بلند۔ دگہ، ڈاڈو وش ئے؟ اللہ شکر ئے، احسان ئے۔ اے سنگت کجا گئی؟ اے سنگت من یلا سندھ ءَ گی، ہاں، فیس بک ءَ دیتا۔ سندھ ءِ موسم چون ئے؟ برابر ئے، وجہ سے۔ ارے، گوں موسم چہ کار ئے، تو برو دودھ پتی چائے بیار۔ یک کپے بلے ہو۔ دگہ، ڈاڈو وش ئے؟ اللہ احسان۔ شہر تو اتکے، میں چارگا اتکے، ہاں؟ ہاں، وجہ ترا چارگا اتکو تو چکر مکر جنی نہیں۔ ایشا اے چیاں تو آڑتگاں؟ اے شتر یکی من وراں گوں، یکی مہمان و یکی تو ور۔ ارے تو کلام بجن، ترا یک کپی چار اندر آدا تو سیدنا پیپسی ڈیو اے میدا واسطہ شر نہ، برو واپس کن۔ ابر چیے سرپد نہ بے۔ اے چو کمو کمو نا۔ چو ریسے حبر ہو چے نہ سرپد نہ بی۔ نہ میدا، انو میدا کپتا، یوڑے میدا واسطہ نقصان ہے۔ نزاں۔ اے شہر ءَ مردم باز وراں وجہ۔ باز وراں، بلے شر نہ ایں۔ چاہ شتریں چاہ۔ ترا نقصان داتا؟ اے ہو نقصان ایں، ڈبوک، ہاں، ڈبوک نقصان ایں، پیپسی ایں، اسپریٹ ایں۔ سوچ دا ما نو ایشی نہ وری نہ ورے، ما وا پاریز نہ پتہ، مشن دگے ہوں، من کرا نشتا پتہ پاریز بی کوئی چیزاں۔ چاہ وجہ۔ چاہ شتر نہیں؟ ہاں، چاہ بھی شتر۔ چاہ شتر، سر دردا مدمے گا با۔ بچہ، اے چیا کو؟ چاہ نیست، بار والا مردک ءَ جوس آورتا، یکی پتہ من ورا، یکی اب سندا چیا تبلی جوس ہی۔ بابا تو کلام بجائے، بڑے چونے کمپنی جوس ہے، گنتے بیمار منا چے بجنا۔ چارے وجہ مارا اجازت۔ تو کلام بجا برش واپس کا جوس ورے۔ سندا چیا دلی سر تبلی۔ چلے یکی بار آدو ہے نا واپس کا۔ ما نہ وری وجہ شب باز مہربانی، مارا اجازت۔ شر، شر، سلامت بات ہے۔ اللہ حافظ وجہ، مہربانی۔ چہ برو واپس کن، چون اے تو ہبر سرپد نہ بے۔ شدا کش۔ چونے جوس بوتا یار، ما اگر وارتے منی سر، دل سرد بوتا، سیٹھ ایشی کنجوس بچک شرتر ہیں۔